Sò felice perchè a Lega di Scacchi face un travagliu maravigliosu cù a ghjuventù corsa, è pensu chì u fattu di prumove a nostra lingua darà un'andatura nova è una forza maiò à a prumuzione di a nostra lingua. È per quessa chì sò assai fieru di pudè firmà oghje cù Leo Battesti. È po, d'altronde, mi face piacè, perchè pensu chì l'impurtanza di l'imparà di u corsu per appurtà u bilinguisimu, ùn pò micca fermà un affare di specialisti, un affare, dicemu, istituziunale, di sparghje in a sucetà, sparghjesi è sparghje per via di tutti l'associ è di tutte e forme di a sucetà civile, cum'è si dice, è chì hè impurtante, avemu tutti una rispunsabilità, è a dice annanzu, a vi dicu, eiu face assai anni ch'e m'occupu di criaturi, postu chì n'emu avutu 30.000, a dicu franca è chjara, in 10 anni ùn aghju mai intesu dui zitelli parlà corsu trà di elli. Dunque, hè qualcosa. Ah, tout à fait. 30 secondes. I scacchi, a Corsica sana. Eiu aghju amparatu a lingua corsa per via di i scacchi. U fattu, ùn sò s'è vo sarete d'accunsentu, s'ùn cunniscite micca i scacchi, ma u fattu hè chì i scacchi s'assumiglianu assai à una lingua. I scacchi per i zitelli sò una cosa, una lingua cuncreta. Bella sicura, ci hè una parte teorica, induve i zitelli amparanu a tattica, a strategia, a figura di mattu è d'altre cose, ma soprattuttu ci hè una parte pratica, induve i zitelli ghjocanu, toccanu i pezzi, facenu una furcina, un chjovu è d'altre cose. In corte parolle, i scacchi sò una cosa, una lingua cuncreta per elli. Hè scrittu in ogni locu, a lingua hè viva, ci tocca à parlà, vole dì, a lingua corsa hè qualcosa di vivu, qualcosa di cuncretu, i scacchi dinò. È dunque, tuttu ciò chì adunisce qualcosa di cuncretu, i scacchi è a lingua corsa, mi pare ghjuvevule, è si scrive in una filusufia di a lingua corsa, pensu chì u Presidente sarà d'accunsentu. Bon, Léo, on peut faire une interview, Léo ?